Tujuh bidadari turun ke bumi dengan cantik, dengan warna yang penuh warna-warni. Aduh, ternyata jadi ratu itu asyik, menyenangkan. Ulala. Hoi, Tayu. Gam no. Kele caci ku. Caci de jano? Caci, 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 caci. Kalau ijai ratu bekilo tujuak bidadari soal tu, coa si tujuak iblis model nu. Lok ko tujuak bidadari dak tuan. Pula ko lok milau. Kele caci ku. Coa lok. Sudo ko meli caci. Sudo meli caci angus. Gesi dak kalau igai ne. Kulo caci ku. Mako ne amen lok milau meba keliak keadaan, keliak keadaan ku di dah mimbak yo. Pas ko jadi darai jadi coa. Coa dah. Keliak uku. Keliak uku. Oh, jibeak dah. Ko lok caci nu igai, ngen api ko melui, ha? Ange ko. Oh, bae-bae dah. Coa ku minget igai. Uyo. Tayu tuai yo biak geruak no. Coa. Pokokne de alem lok ijai dedarai, lok ijai ratu dedarai ko harus baes. Model nu kadeak lui, kadeak lui nu caci ngau ko tau, ha? Oh, kadeak lui nu caci, mako coa ko pantas ijai yo, coa tun lok miliak ko coa. Mako nu jibeak ngelui caci. Lok ijai ratu. Yo, kulo caci ku, kulo caci ku, nyo ku caci ku do. Ba dah. Kulo caci ku, Tayu. Ko coa, caci ko sudo ko meli. Ade kulo ngako tau ko meli ku tak ya. Si kan aku ko magau kulo caci. Macam aku telalam ni ko ade caci, caci ko. Inti ne uyo bae dah. Saget ratu-ratu maki ratu arak meli arak. Amplop ko dah, ratu amplop lok ko meli arak. Tayu, Tayu tuai ye. Kele caci ku. Kulo meli kai. Sudo ko melui, amen ko sudo ngelui jibeak lok igai, busuk sekoa ko. Amen coa dapet, coa dapet, sudo diterimo nasib. Ko lok ijai dedarai, keliak wajah nu. Pemilihan kan melalui juri ne, keliak tun ko. Jo model cubo ko juget kila. Sudo pia. Nipu, nipu de nyuai dah. Yo ko juget, keliling keliak nau. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Aceng masih model e. Aceng gen dedarai model e. Aceng gen. Coa si dedarai gen nu dedarai saku. Au, yo bae de ku madeak dau. Ko coa ko namo caci nu igai. Ko sudo ko ngelui ngen caci obe tak tu bitan lu tu pe tu nas lok de setu kita madeak ro. Uku cika ku namo kulo caci ku. Si tau ko madeak ku menang. Ijai ratu nak nu. Lagi ne uku madeak do o, meyakinkan ko, ko milau. Ko wang daftar so ko melui, wajar ba ko meli do o dau tukar rokok. Riba ba ko lok ijai ratu. Coa si masuk ko ijai ratu. Gen ke pasai nu. Lok uja ku namo, kulo caci ku, kele caci ku. Ko coa ku lok namen. Caci ku de. Sekedar ko melui caci tau, ha? 100 ribau. 100 ribau ko lok mengharap lok ijai pemenang. Oi, coa terak tun ba biaso ko ni o tu melingau ku ba. Ade dol motor riba melingau ku. Atep ku mo dol motor riba. Ko caci ku. Coa tu dah melui ko caci nu igai 100 ribau, mako ne jibeak ngelui, mako asai gilo igai ba melui tun. Do risiko alok, do risiko alah. Do bik no azab ko da. Kumai amen lok milau jibeak kelak kelok ada o, keliak ujung da ke biak keliak. Pantas coa ko ijai ratu, coa si pantas ko ijai ratu. Bisa no, bisa no. Ku caci ku bin lui, ku ngako baru no. Caci, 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 caci. Bin pek kami leslo kami. Kalau aku sok nu bocor. Bocor ko nam dah. Ade ku magak ko, ko magak uku meli caci ya. Oh, ade ku maga. Ade nu ta. Banyak ko meli uku caci baru ko menang dah ijai ratu nak nu. Coa si masuk. Keme ba butuh ba cuma tujuak dedarai, coa si semilan dedarai. Ko masuk yang kesemilan dedarai, coa si lok dah. Tujuak dedarai. Saget. Aku namo ku lah caci ku. Ku caci ku, Tayu. Cako lah mereka. Tayu ku ayo, kina ku idup nu tak selamo ba dunyo yo ya. Ade ku lok mok caci ngok. Ade ko magau uku. Ko magau uku, ko dah caci ku. Ko dah lok caci ngau uku, ko dah alak, ko lok caci ngau uku, ko dah meli uku. Ade ku magau mak nu? Ko alam magau uku. Uku ko miliak uku be. Ko miliak uku be. Ha, gerejo yo cak. Pasti ko tau panitia madeak do o uku bakal menang. Maki lok maki caci li 100 ribau. Aku meli ko caci 100 ribau. Caci ku, Tayu. Ko 100 ribau gak tul motor ribau meli ko tu bae ko miliak dio. Ha, gen nu kulo coa kulo tingea api gen nu nak dio tak ko daftar. Ha, uku cancuk ku mi, na aku dio, ku pek gak nu dio, ha. Gen pek ku misalne nak dio. Gen nu coa ko tingak de ipun na. Aca cuk ko de dio tak ko tak menang, ko ciga ko madeak ngau ku gai pede gen nu pede gak nu na. Nomor kedau ko coa ko madeak ngau ku. Uku ciga kulo namo kulo caci ku 100 ribau o. Jibeak, coa si masuk. Pokokne ijai dedarai, coa si temau ko 100 ribau lok ijai dedarai. Lok ijai ratu cuma 100 ribau modal nu. Oi, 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 ratu yo ko. Jibeak mengharap inti ne bae ko yo. Amen alak, temimo alak, temimo nasib. Namen ko nasib, coa? Coa. Uku tun ne Tuhan matur. Amen ko coa mimo nasib, coa ko mimo aturan Tuhan. Lok aturan nu nyo ne, coa atur lok da. Pokok ne caci ku nelek, tu ku majang ko bedak. Coa uku telalau da melek-melek ya. Sudo ku muk, cigai ku da. Tidak tenang tau lok ato. Mako ne jibeak ngelui caci. Wah, tayuk tuai yo. Kelek caci ku, caci ku nelek. Uku telalau. Coa uku telalau melek-melek. Melek caci. Kiduap ne ko, kiduap ne gak nu dio, ha ha. Caci. Ko ba gilo, gilo. Melek caci ku nelek. Gilo. Sapo ai, ko gilo? Melek caci ku, tayuk tuai. Coa uku lau melek. Melek. Caci ku nelek, tu ku ne caci ku nelek, nelek caci ku. Nelek caci ku nelek, nelek caci ku nelek. Caci ku nelek, dah ku nelek, caci ku nelek. Lok kerom no ako yo, Sep. Tayuk tuai yo, gi sudo madeak ku awei ratu, ni temau ku ijai ratu, caci ku berakot. Ko yo, uku kan madeak. Sudo ku muruak gak nu, segalo-galo sudo ku muruak. Coa si pantas ko ijai ratu, coa ko lok makso. Lah uku lok ijai ratu, gi nenek nu. Uku melu ko caci, tau 100 ribau lok ijai ratu. Coa ku nak kuat ko, coa si uku bae nguruak ko, dau lok luyen, panitia luyen lok meker kulo, ara juri luyen lok meker. Coa si nam dio ko ratu amen model ye ya, gerewet ko da. Weh, coa ku namen, caci ku nelek pokok ne. Coa ku lok melek. Liat ko. Alah bako ku nio. Tenyua ku api caci ku belek, te ku lok lalau. Oi, gerewet. Sudo ba ko maga-maga, naga panitia luyen, coa si uku bae nguruak ko a. Coa ku namen, caci ku pokok ne ko melek. Nah, melek, coa ku sini ya melek igai. Gian ko. Guru ku menoa model nu yo, ko biak lok ne ijai ratu, ko biak lok, nak sadar diri. Ko caci, tau biak lok ijai ratu. Biak lok ne ijai ratu, nroi, gak tun baes, gak tun negen, udi papa ku ni coa ke baes. Model nu ijai ratu. Uku lok baes, ku yo bi baes, tau o nadeak nu sebelum ko mok caci, tau o. Bi baes, nak nepoh ko ijai ratu, dak ku yo ku caci nak nu. Lagi yo ku promosikan te baik mana, o. Buh, sudo ba ko boga muruak gak nu bae sekuri. Ku lok caci ku. Caci, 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 caci. Mako ne jibeak ijai ratu amplop ko, sedidik lok caci, sedidik meli caci, coa tu sini mili. Coa si abis ko caci, dah mak ko mak. Muk ba caci o tayuk, ha, ingat ko coa si bakas baes idup nu. Baco pada, ade ku minoi ko maga uku, dah inti. Kada ku cako minoi, ko mok caci ku, ku lok caci ku. Risiko nu meli caci ngetuan. Nelek caci ku. Tuk lalau ba ko, memaga ku igai. Caci ku nelek. Sini ya. Nelek caci ku, paling ngepadat. Caci ku. Sau yo bae dah, sudo ba ko boga-boga meker kekelok nu. Tamak ko pemadat roba baik nu gak nu ya. Caci ku bisa dinguan ku, caci dua wak malem giak caci bi da lalau. Ah, sudo ba ko, coa si ko bae, uku ba payeak kulo murah. Uku kan madeak ngen ko atau. Bebaes ne ko, ko bria bebaes ne gen ratu, gen ratu, gen ratu. Ko awei babu nak keliak ku ko, coa si awei ratu. Lah, uku biak lok ijai ratu. Ko coa ko lok meluak uku igai didik. O, coa si utusan ngen tangen ku bae, dah kada lui nu ku caci, amen tobo ya dah panitia luyen, dah juri luyen. Kan do jelas. Ratu Waria 2024. Ko coa si masuk Ratu Waria, babu waria ko. Padeak kidek kerjo nu tayuk tuai, woi, coa ku namen senema nu ayok matu. Acik apa ku namen dah, padak kenyataan lok ko mimo, mimo atau kalau mimo doan. Padak mene tulung re awak mat, ayok matu. Acik apa ku namen, gak ado urusan matu, urusan matu. Inti ne nak uyo bae, ku madeak ngen ko jibeak ba nroi, boga lok calon do o, yo, yo, ara ratu o nroi, keliak ko ado awan keliak. Ben cu coa tun miliak ko, ko coa mimo nasib model yo. Angoai ngen uku. Lah si ko mi madeak uku baes, atau caci ku bi ko melebor. Ah, cigai pada urusan. Coa si baes, coa si lacai idup nu ko mok caci ku. Coa uku telalau igai dah. Uku kan madeak ngen ko sarat ne dio. Agek te sarat ne. Wah, dio yo lok baes, dio lok baes, papa lok baes, buk yo baes. Coa ko pa buk. Ah, keliak gak nu. Coa si masuk. Ratu buk palsu, coa si lok dah gak ku buk panjang coa tu mimo. Ratu gen, ratu gen, nu buk palsu kutu. Ba jibeak, dah bi kedau kilai ko gak calon ijai ratu, bi kedau kilai. Madeak bi telau kilai calon ye ye alas. Oi. Sadar ko, sadar, jibeak, dah bi bisa bi kedau kilai yo lok. Lah Garan ku lok ijai ratu ah. Amen ko tau madeak Madeak kulo wak. Ko bi ubo kulo, au caci dau jibeak da. Muko do o, si dio muko kape, kedau caci abis ke? Dau atos juta abis caci o. Ko muko kape. Jibeak mengharap ijai ratu te ko ijai ratu. Iga si uku muko da kape mi kulo ijai ratu ah. Mi kulo dapet kersai do mewah o. Lah ko bukti ne coa, bukti bi kilai ko lok ijai ratu coa gen ne, tun bae kute tun bae. Arak tetayuk dau ba bae ca semodel nu. Si kalau ko bi melei ku caci do, madeak do o mok caci ngen uku, ku bi melei ko caci, ko calok do o mpek uku ijai ratu. Ponyo uku madeak caci uku bae. Uku ijai ratu. Alah ko ijai ratu, ijai ratu do o, dio ratu. Gian model cok namo ade ratu model nu ye we. Gian model nu ratu awok kute a, tayuk. Gen awok ratu lu'uak, jawab lu'uak. Ha, cagea ta tebiteak-tebiteak ya. Coa tun ijai ratu model nu ya. Uku tetap makso. Pek ku ko me, pek ku ko ijai ratu, dau do komplain. Negea ratu model o. Ratu iblis kalau ko yo. Awok rangi iblis, plep rangi iblis, sipet rangi iblis, papea rangi iblis ko ya. Hei, lacai idup nu tayuk tuai ya. Aso madeak ade do o idup ne, bel idup ku biak do o saro idup nu, biak saro ne jemba saku ata. Baru au ku, ku cak kulo mengharap ijai ratu. Ni bahasa uku ah. Ayo ku nak hotel. Au, gak nak hotel ko yo da butau ko ya. Oh, da butau o. Oi, maro na botu ku tayuk tuai oi. Tinggal ko bahasa uku ba pisang uku muak ko tak o. Ai si bes memre. Ko ba da ko tuai, ko bau bilang dek do gak ngangum tuai ko ya. Oh keliak ku ko gero. Oi, bulan ko yo bi kidek kulo, amen ko bi nganu, tiba aboga. Mama bulu, ko coa kenam. Oh, inti ne bae da jibeak gama-gama da ngen ko. Uku da coa ku namo caci ku nelek magriak cangai. Ai tata da melek amen caci nu caci uku mok. Caci uku mok. Inang nu da tayuk gen ne tayuk. Da inang-inang tayuk anam inam o nang nang inang o. Kelek caci ku magriak be. Apa anu mu kelek jiun yo be. Ko da gesan. Apa lalu? Ko da caci ku no ko da. Sudah ba ko boga mang mengharap caci. Caci ku lah. Melek caci uku mok. Caci da ade o, caci lu ade lo nu men rako sudah yo. Ko cako lu'us bekilok itu madeak lo. Ko amen ko lok ijai ratu nubeak kute sipet nu. Kuni kekea kuni dan rawat alau moi salon. Lah bi rawat, bi mamaho, ai bedok, bi kebuaya no, nelo sigal puh ngak kilo, gen ko madeak ku ijai ratu to, tengen ko madeak do. Coa si pantos ko ijai ratu, inti ne coa si pantos ko ijai ratu. Amen ratu o baes. Lah baes bi baes. Wah, gado igo ai. Aca ta kemliak selon sebayun, kemliak selon nu. Coba, lagi kekea nu. Coa ade ijai ratu selon sebayun, tangen ngelisi, papea ngelupus. Coa de pantas do ko ijai ratu, kadang sapei kedak kilai, bi telak kilai ko lok milem calon ijai ratu, coa ko masuk. Kadang mau kilai, pulak kilai, coa si masuk wajah nu. Butu caci nu bae, sadar be coa tun mindak. Wih, ko ange. Ayo, sudah bi mok caci ku da madeak uku ijai ratu, gen igai uku ya yo. Aji ba coa ku catu sineak be. Kadang pek keme ko ratu kadang lu nu caci 100 juta. Amen caci panto be tun komplain ngen keme. Gian ratu awis kili ne ratu renges aya ne coa tun pek ko da. Ke ba lah yo lok ijai ratu. Aji ba da. Wen saro. Ijai ratu caci ku bici go e nato oni we ge pado. Caci ku bae baca ko. Ko mang ko sambar ngen tun be ko madeak uku mok caci nu, coa ku sineak amen caci nu, ko melei uku caci ya. Ade uku lamo. Muko papea yo baik, tayuk madeak. Oh, belakang papea wai gai. Beda papea ngau. Jibeak si boga magea. Ko boga-boga magea uku. Uku sudah ku namen caci ku kulo, caci ku 100 ribau lo. Uak padane caci 100 ribau wa. Musus ko a, ko belo caci go sudah ko melei, ko musus ko a. Ade ku temunyo bulu e. Pacok-pacok ko madeak tun coa selamat, ko coa selamat. Ko ba bi ade niat kidek, nu niat kidek bi tun madeak baki caci ko baki caci, bi niat kidek ko tai ne da. Coa gi Tuhan meloan ko. Oh, pacok ba ko boga madeak ro ne, tun pacok kulo madeak ro ne gak tun. Jadi ke maki caci sebenarnya bilai o ade nontak da. Lawan berkorban tai ne. Tapi ko uku nontak ya. Au, tapi ko lok igo ai, coa tun menua ade tai ne, tai ne ko o coa si ko. Au, teak ku nak Facebook coa ko melek magriak be da. Asal ko singiak melek. Au. Uyo ko lok madau uku, kadau. Kadau, ade bukti ne ko melei uku, ade saksi ne ko melei uku, ade jano ko melei uku, coa. Ku pena satu ade bea. Kada ko pe nak kedong nuk yo yo. Ko ba gilo. Gilo? Gilo ngat ge au ko gilo. Gilo ko. Acak boga lo. Tayuk tuai ai da gilo ne, da biak ni gilo nah, wik nu yo. Ko ba gilo. Tuh, ulah ko yo. Bukan agau. Ulah ko wae, cuma mama aku jual. Satu enam biro ko ini. Ratu, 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 ratu. Modal 100 ribau lok ijai ratu. Ka tun memiliar ro anak abiak. Oh, ba ko bawa agea uku gai. Biar ko.